Joto no phai kaham risa o bo YouTube channel wo, akhe nrao nai ye tongmani bo panda bari khakchangma suh khe ma tong, akhe taoh krung ri bo channel no nrao subscribe khe ya kong khe subscribe khe di hing ye nrao no ma kabo phi ou, akhe share pho no khelai di hing ye. Akhe phai di taoh ni kautma chung thainai chung khnalai nai. Bo khe bo le, bo laithanaima nougkha sal sningma bo tal ni boro wo Hamas blung brouh mthu rao, Palestine ni brao Israel ni sahka wo kau hingmo, rocket bai kau hingmo, abo ni kautma bai krunglaimo ma se taohsa chung phlao ye salai nai. Abo khe bo le, bo nougkha sal sningma wo khe bo le Hamas blung brouh rao brao zaga krungkhol wo hahsing ye ha dei pho no brao kau ha, akhe tre rocket bai pho no kchal wo tong ye soino dei pho no kau ha, akhe bodei khe ongmo ni bsing rao brao ha dei hahsing ye aro Israel ni brao tongmo ma Gaza Strip ni hingma, aboro ni ching yo brao border mo 24 kilometer Israel ha bsing yo hahsing ye brao, aro wo tre Israel rao ni tre chraiha rao dei nai, brao rao dei nai, abo joto rao no pho akhe gari nouh huh brao sau ye akhe tre brao tinangmo ada brouh rao pho tre sipai rao no pho no brao rom ye tinang pai ou. Abo ni yo brao hahsingmo ni bsing yo keha police station. Abo police station ni mmung khe bo le Sderot hing ou. Abo Sderot khe bo le Israel rao ni brao ni police station se. Himba bo Hamas blung brouh rao, Hamas blung brouh rao brao hahsoing ye abo no brao ni yak wo khe ye toing ha. Himba bo nougkha salchaihmo khe khupo bodei khe uchih ha phai ou. Abo Sderot Hamas rao brao ni yak wo khe ye abo police station toingmo ma brao aro no muphai ye brao tongmo ma abo ma uchih ha seih ye laphi ha hing ye sa ou. Israel rao uchih ha brao Israel rao operation khe ye brao ni operation mon khe Iron Sword, sor ni seing de hing nai. Bodei khe brao ni mmung pha ou, brao ni operation taoh wo ron wo ni. Khe bodei khe ye brao thanng ye Israel ni defence force rao brao thanng ye abo zaga station, police station, Sderot ni hingmo no uchih ha seih ye brao ni yak pha wo tuiphi ya hing ye khupo phai ou. Akhe aboro ni zaga wo update taoh krung ri ye ongmo le bodei khe no ong ye tong. Akhe tre India wo pho Israel ni brouh rao tong hing ye si ou, joto zaga wo se Israel rao, himba ambassador, embassy khe tong ou, aro Israel ni saohslái India wo je joto suh Israel rao tongnai rao baoh panda wo khe ye bislái tuimo ma. Israel ha wo Indian pho no tong ou, abo dei khe tini yagmo ma bung no tini yo kau sung wo mi bung khe sa ou bodei khe ye. Israel ambassador bung keha sa ou India ni, bung samo khe bo le mungha pho nang ya chung le. Are sa ou, bo ron ni baoh ye le bo Hamas blung brouh mthu rao chini ha no bodei khe khemo ni baoh panda wo chung le being ni ha ni brouh no akhe slái pathu mungha nangkhruhmo chung le saing ya. Bo ron no chung tma khe nai, brao bai tma khe nai, abo le chung jo, chung si ou, chung brekhe khe nai ang si ou hing sa ou. Akhe tre India ni bsing yo aro thanng ye bo Hamas blung brouh rao bai kaulai ni mchu nai, Israel no nangkhruh ni mchu nai brouh gbangma bung no saing mi are hing ye sa ou. Himba abo joto rao mo pho nang ya, nrao saingmo ni baoh panda wo khakchang ou hing ye se bung le kau pherao ye tong ou are hing ye bung sakhlai ou. Akhe tre America rao ni ching yo Israel rao no besi baoh wo phaing la mi, akhe manoi rao ri ya mi, tma tma hing ye abo dei ma rao samo ni kautma pho no bung sa ou. America bai pho brao pal onglaimo ma. America bai chung pal onglaimo ma le mungha ya, je brouh no su thanng ye tongma, akhe chachuh ye tongma ni baoh panda wo je samung tanglaimo ma, nangmo ma, abo saoh wo se chung tanglai ou, himba tre jat manoi khe wang khe nangkhruhmo abo dei ma rao khe le chung le mai ya, akhe chung le kroi, akhe le ong ya are hing ye bung saphi ou. Akhe maja khaukchuimo bo ron wo bo Hamas rao, bo Palestine ni blung rao bai maja wo khaukchuimo brao tongphi hing khe bung sa ou bodei khe ye, brao khaukchui yagmo le aro blung brouh mthu rao Hamas rao, aro Israel ni broi no de hing, akhe tre chraiha rao no, bura burchuh no joto no yak hoih ya ye, ada no khe brao le brao kthang wo rom tinang ye, bo ron ni baoh panda wo brao abo no phnang ye, yak ni manoi khe ye abo khe khemo ma, abo ma se gothi ya, abo ma ya se, abo ma se brao sisa khaukchui ye tong hing se ou, brao maya kroima bai bodei khe khemo ni baoh panda wo are hing ye sa ou. Akhe bung tre saphi ou, Israel chung nangmo ma le, chung nangmo ma le moral bai alkhe political support se are hing ye sa ou. Bodei khe bung sa ou, akhe tre tma khe yag nai, mungha support pho chung nang ya, mungha nangkhruhmo pho chung nai ya, akhe bo Hamas rao bai tma khe yag nai abo ma le chung kaham khe si ou, ang kaham khe si ou. Brao bai tang le ma le himba chung purthimo bo tre ha deso rao no, gbangma nangkhruhnai rao no khakchang ou, himba chung mungha brao ni dislike de phathum di mungha pho nang ya. Akhe chini sasaoh se chini ha bsing yo se joto abo manoi rao brao no mchema nma bo le chung kapai ou, brouh pho no kau khe chung haste ha ri hing pho chung, abo dei ma joto rao le chung kapaimo se him ri hing ye sa ou, abo no bo panda chung mungha pho nang ya, khakchang ou hing ye bung bo kau sa ye se bini kau pai ri ou. Khe nrao nai ye tongmo ni bo panda bari khakchangma suh khe ma tong, taoh krung ri bo channel no subscribe khe di, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no makchai ruhphi ou, tre buskang khupor rao pho krung mai na di, nrao bo channel bai krunglai ye tong di.